မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 18 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 ပီ 2025 ပဵၼ်ဝၼ်းၽတ်း။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇသၢႆမွၵ်ႇႁွမ် တေဢွၼ်ဢဝ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၶႄႇႁၢင်ႈႁႅၼ်းတေသၢင်ႈႁူင်းၾႆးၾႃႉႁႅင်းၼမ်ႉ ဢၼ်ယႂ်ႇလိူဝ်သေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ တေမႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းၸွမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉလႄႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးလွင်ႈပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶေႃႈလီလႄႈ ၶေႃႈယုပ်ႈယွမ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 17 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 ပီ 2025 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ၶႄႇႁၢင်ႈႁႅၼ်းတေသၢင်ႈႁူင်းၾႆးၾႃႉႁႅင်းၼမ်ႉ ဢၼ်ယႂ်ႇလိူဝ်သေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၼႆၶႃႈ။ တေသၢင်ႈတီႈမႄႈၼမ်ႉ ဢၼ်မီးၼိူဝ်လွႆႁိမႃႉဝုၼ်ႇတႃႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သင်ဝႃႈသၢင်ႈသေၵေႃႈ မၼ်းဢွင်ႇမၢၼ်ၵႂႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ပိုၼ်ႉတီႈတီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ တေယဵၼ်းပဵၼ်သုၼ်ၵၢင်ၶူင်းသၢင်ႈပိုၼ်ႉထၢၼ် တီႈဢၼ်ယိုင်ႈယႂ်ႇ တွၼ်ႈတႃႇၸိုင်ႈမိူင်းၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၵေႃႈမီးလၢႆပႃႈလၢႆၾၢႆႇၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းသေၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးထတ်းသၢင် သၢၼ်ၶတ်းလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ၵူဝ်မၼ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉ သၽႃႇဝသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶူင်းၵၢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇႁူင်းၾႆးၾႃႉႁႅင်းၼမ်ႉ ဢၼ်တီႈတေသၢင်ႈၶိုၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈတေပဵၼ်တီႈႁိမ်းႁွမ်း တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈတႂ်ႈ ၶွင်မႄႈၼမ်ႉယႃႇလုင်းသၢင်းပူဝ်း ၼႂ်းထိပႅတ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်တီႈႁိမ်းႁွမ်း တီႈၵူင်ႈၼမ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းႁၼ်တီႈၼႂ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈၼႆႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ၶူင်းၵၢၼ် မႄႇၵႃႇပရူဝ်ႇၵျႅၵ်ႉၶႃႈ။ ငိုၼ်းမၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ယူႇ ငိုၼ်းလူင်းတိုၼ်းတႃႇတေသၢင်ႈၼႆႉၶႃႈၵႂႃႇၼေႃႈ 168,000 လၢၼ်ႉတေႃႇလႃႇဢမေႇရိၵၼ်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈငိုၼ်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ တေတူၵ်းယူႇ 5.2 လၢၼ်ႉလၢၼ်ႉဝၢတ်ႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ သင်ဝႃႈပိုၼ်ႉတီႈတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇဢွင်ႇမၢၼ် ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် တေယဵၼ်းပဵၼ်ၶူင်းသၢင်ႈ တီႈဢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇ ၾႆးၾႃႉႁႅင်းၼမ်ႉ လႆႈၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၼႆၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ သေၵေႃႈ တေမီးၽွၼ်းပၢင်ႈၽွၼ်းလီပၼ် တွၼ်ႈတႃႇၶႄႇ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉဢၼ်လူတ်ႉယူၼ်ႉၾႆးၾႃႉ ၵႃးၾႆးၾႃႉ လႄႈတင်း AI ၼႆႉ တင်းၼမ်တင်းလၢႆယဝ်ႉ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽူႈၼမ်းသီၸိၼ်ႉၽိင်ၶႃႈၼေႃႈ ၽူႈၼမ်းၶႄႇၶႃႈၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈၶူင်းၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၶပ်ႉၶိုင်ၵၢၼ်ၵႂႃႇ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ပၵ်းပဵၼ်ပိူင်လႄႈ ႁႂ်ႈမၼ်းဢွၵ်ႇမႃးလီ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶူင်းၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈ မၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေၸၢင်ႈၸွႆႈလူတ်းယွမ်းပၼ်ႁႃ လူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉႁွၼ်ႉမႆႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ လွင်ႈပဵၼ်ပၢႆႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ လွင်ႈသၽႃႇဝသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႆႈၽွင်ႈယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်တေဢဝ်ႁႅင်းၼမ်ႉႁႅဝ်ၵေႃႈ မႃးႁဵတ်းပဵၼ်ၶူင်းၸၢၵ်ႈၾႆးၾႃႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၸၢင်ႈၸွႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၶႄႇၼႆႉ လူတ်းယွမ်းလွင်ႈၵၢၼ်ပိုင်ႈဢိင် ႁႅင်းထၢၼ်ႇႁိၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ တႃႇတေႁဵတ်းဢွၵ်ႇၾႆးဝႃႈႁင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ထၢၼ်ႇႁိၼ်ဢဝ်ႁင်မႃးႁဵတ်း ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶဝ်သမ်ႉတေဢဝ်ႁႅင်းၼမ်ႉၼႆႉမႃးႁဵတ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်မိူင်းတီႈဢၼ်ပွႆႇဢွၵ်ႇ ၵၢတ်ႉသ်ၶႃႇပွၼ်ႇၼႆႉ ၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၼႆၶႃႈ။ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႆ ၵၢၼ်ၵေႃႇသၢင်ႈၶူင်းၵၢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸၢင်ႈမီးၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ တေႃႇသၽႃႇဝသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁူမ်ႈပႃးထိုင် ႁိူၼ်းယေး ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇသၢင်ႈသဝ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉၶႃႈ ယူႇတီႈၽူႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢတ်ႈလၢမ်းၵၢၼ်ဝႆႉဝႃႈ ၼမ်ႉတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈမီး တေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် မီးၽွၼ်းပၢင်ႈ ဢၼ်ၸၢင်ႈႁဵတ်းဢွၵ်ႇႁႅင်းၾႆးၾႃႉၼႆႉ လႆႈ 300,000 လၢၼ်ႉၵီႇလူဝ်ႇဝၢတ်ႉၸူဝ်ႈမူင်းတေႃႇပီၼႆၶႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ၼမ်ၼႃႇ ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈၼႆၶႃႈ ၼမ်လိူဝ်သေ လွင်ႈႁဵတ်းဢွၵ်ႇ တၢင်ႇတီႈတၢင်ႇတၢင်းၼႆႉ ထိုင် 3 ပုၼ်ႈလူးၵွၼ်ႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ သင်ဝႃႈ ၵေႃႇသၢင်ႈပိုၼ်ႉတီႈတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းယဝ်ႉတူဝ်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၵႂႃႇ ပေႃးဝႃႈၼႆတႄႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၶႄႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ် ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇလႆႈ ႁႅင်းၾႆးၾႃႉ ဢၼ်လုၵ်ႉမႃးတီႈၼမ်ႉ ဢၼ်ယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈသုတ်း ၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉၼႆႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးတီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ TNN ဢွၵ်ႇဝႆႉဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ႁပ်ႉထွမ်ႇယဝ်ႉ ႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶႃႈတေယွၼ်းဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ၼႆႉ ၼႄပၼ်သေၵေႃႈ တေယွၼ်းဢုပ်ႇဢူဝ်းၼႄပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ လႄႈတင်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉ မၼ်းပိူင်ႈၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထွမ်ႇမႅၼ်ႈဢၼ်ၽူႈႁူႉၶဝ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပၢႆးၼႄၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႂ်းလူၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉလူင်ၼႆႉ မိူင်းၼိုင်ႈလႄႈမိူင်းၼိုင်ႈၵေႃႈ မီးပိူင်ဢုပ်ႉပိူင်ႇတီႈဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႄၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်မိူင်းၵေႃႈဢုပ်ႉပိူင်ႇလူၺ်ႈလၢႆးတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ၊ မၢင်မိူင်းၵေႃႈဢုပ်ႉပိူင်ႇလူၺ်ႈလၢႆးၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႄၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၼႂ်းတွၼ်ႈၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပေႃးဝႃႈမႃးထၢမ်ဝႃႈ မိူင်းလႂ်လီၼႆ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈၼႆႉ ၽူႈႁူႉၶဝ်ဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈလီမိူၼ်ၵၼ်ၼႄၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေလီႁႃႉ ဢမ်ႇလီႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းယူႇတီႈၽူႈၼမ်းၵူၺ်းၼႄၶႃႈ။ တူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆ သင်ဝႃႈပဵၼ်မိူင်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈမီးၽူႈၼမ်းလီ ဢၼ်ဝူၼ်ႉၶိုင်ႁဵတ်းသၢင်ႈတွၼ်ႈတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းလႄႈ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းၼႆၵေႃႈ ၼႄႉၼွၼ်းဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈၵၢမ်ႇလီၶွင်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ တေၸဵဝ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ႁႅင်းၼႃႇၼႄၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉဢၼ်ဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းယူႇတီႈၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်လႄႈ ၵေႃႇၵမ်ႇမၵၢၼ် ၸုမ်းၵူၼ်းလူင်ၶဝ် ပိူၼ်ႈဝူၼ်ႉႁဵဝ်ႇၵေႃႈ ၶိုင်ႁဵတ်းသၢင်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၽူႈၼမ်း ၸုမ်းသႅၼ်းၽူႈၼမ်းၶဝ် ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈဝူၼ်ႉၶူင်သၢင်ႈႁဵတ်းတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆၵေႃႈ ၼႄႉၼွၼ်းဝႃႈမိူင်းၼၼ်ႉၼႆႉ တေတိူဝ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႃႇၼႄၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မၢင်တီႈၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်လၢႆးၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ဝႃႈၺႃးၽူႈၼမ်းတီႈဢမ်ႇလီၼႄၼေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးဝူၼ်ႉပေႃးသၢင်ႈႁဵတ်းတႃႇၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁဵတ်းတႃႇပိုၼ်ႉတီႈၼႆၵေႃႈ ၼႄႉၼွၼ်းဝႃႈပိုၼ်ႉတီႈတီႈၼၼ်ႉၼၼ်ႉ လၢႆသိပ်းပီလၢႆၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢႃႇၼႃႇဢမ်းၼၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းယူႇတီႈၽူႈၼမ်းလႄႈ သႅၼ်းၽူႈၼမ်း ပဵၼ်ဝႆႉႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႄၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ တူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းၼႆ မိူင်းၶႄႇပဵၼ်မိူင်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၵေႃႈပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႅတ်ႉၼၢမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇႁႄႉလႄႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မႃးႁႅင်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်လွင်ႈၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆ လွင်ႈသူင်ႇဢွၵ်ႇၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆၵႂႃႇၼွၵ်ႈမိူင်း ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ယုၵ်ႉတူဝ်ယၢင်ႇပိူင်တႅၵ်ႈမၼ်းႁႄႉၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈတူၺ်းမိူင်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၼႆသမ်ႉ ဢၼ်မၼ်းတေမီးမိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ယွၼ်ႉလၢတ်ႈလွင်ႈၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ဢႃႇၼႃႇၼႆႉတေယူႇတီႈၽူႈၼမ်းလႄႈ သႅၼ်းၽူႈၼမ်း ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းသမ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၸၢင်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ဢီႈသင်ႁႄႉၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈၽူႈၼမ်းတီႈလီၵေႃႈ ၵၢမ်ႇလီၵႂႃႇ၊ ပေႃးဝႃႈလႆႈၽူႈၼမ်းတီႈဢမ်ႇလီၵေႃႈ ၵၢမ်ႇႁၢႆႉၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၸွမ်းႁႄႉၼႆၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၼႆသမ်ႉၼႆ ၶဝ်သမ်ႉႁပ်ႉထွမ်ႇသဵင်ၵူၼ်းတင်းၼမ် ဢဝ်သဵင်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ဝႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႆႈၼႆ တႃႇတေႁဵတ်းသၢင်ႈသင်သေမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈတေထၢမ်သဵင်ၵၢင်ၸႂ် လၢႆပႃႈလၢႆၾၢႆႇ လၢႆပႃႈလၢႆၾၢႆႇ။ ပေႃးဝႃႈလၢႆပႃႈလၢႆၾၢႆႇႁၼ်လီ ၶဝ်ၵေႃႈႁဵတ်း၊ ပေႃးဝႃႈလၢႆပႃႈလၢႆၾၢႆႇဢမ်ႇႁၼ်လီၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ႁဵတ်း။ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ဝႆႉႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၼႆ 4 ပီႁႃႉ 5 ပီႁႃႉလႄႈ ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေလိူၵ်ႈတင်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပၢၼ်ၼိုင်ႈလႄႈပၢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ ပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ် မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပၢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ လီၼႃႇ ႁဵတ်းသၢင်ႈၶူင်းၵၢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၸိူင်ႉၼႆဝႆႉ၊ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၶိင်ႇၶၢဝ်းလိူၵ်ႈတင်ႈမႃးယဝ်ႉ ထႅင်ႈၾၢႆႇၼိုင်ႈ ပႃႇတီႇထႅင်ႈဢၼ် ဢမ်ႇဢွင်ႇပေႉပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈမႃးၼႆ ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇႁၼ်လီၸွမ်းၶူင်းၵၢၼ် ဢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢၼ်ပၢၼ်ၵဝ်ႇ ႁဵတ်းဝႆႉ ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ ၶိုၼ်းယႃႉၶိုၼ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈမီးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶေႃႈလီမၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်လႆႈလႄႈ သင်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဝႃႈ ပၢၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း ႁဵတ်းဢမ်ႇလီႁႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈႁႃႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈယူႇလႆႈ ဢမ်ႇႁိုင်ၵႃႈႁိုဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မၢင်မိူင်းၵေႃႈ 4 ပီ မၢင်မိူင်းၵေႃႈ 5 ပီၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလိူၵ်ႈတင်ႈ။ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၶိင်ႇၶၢဝ်းလိူၵ်ႈတင်ႈမႃး ပေႃးဝႃႈပိူၼ်ႈလိူၵ်ႈတင်ႈပၼ်ၶဝ်ၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈပဵၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ဝႆႉႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၶႂ်ႈလၢတ်ႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်မိူင်းတီႈဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းလူၺ်ႈလၢႆးတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇႁႃႉ လၢႆးၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉ ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈလႄႈလွင်ႈယႂ်ႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၽူႈၼမ်းၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၺႃးၽူႈၼမ်းလီလႄႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်လၢႆးဢုပ်ႉပိူင်ႇဢၼ်လႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းၵေႃႈၸၢင်ႈဢွၼ်ဢဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ ႁိူဝ်ႈႁိူင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၵႂႃႇယူႇၼႆၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈလူး သမ်ႉႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။